Boa tarde, boa tarde, kiambote ko kanda dia ukulu dia Ne Kongo. E mono Toyo Ne Kongo ngininanga. E ndiona nuni baikanga ye nsamu. Kizeye ko vo, e Toyo Ne Kongo na kavaika e nsamu, atu ka kazola mu ko. A diambu ko, kansi e mono pe. Wa ngininanga e Toyo Ne Kongo. Nana twa kundozele matadi. Vo batakana ye batakana, mbote kaka ye bwa. Kansi diambu die kanda, e mono pe kilendi yeka koko die luta. I dina vo, e unu, diambu tumokena, diambu ditadidi e mpangi eto atwikidi kuna Uíge, e se dieto nga kala e koko vo mbuta eto antwikidi kunkaka, asidi muntu nkaka e koko, asidi e ndioyo mpangi eto Luther Rescova. A mpangi zama, e mono kimwenidi mbi ko. Nana zina diani dipene wonga. Kansi, ngina pe ye atu ama vo eninanga vo, esi kanda kembe vo mbuta muntu. Musi vata kwani keninanga yani vo. Wa musi vata yani Luther Rescova vo, musi vata. Musi vata, wa musi kwe vo, musi Damba kibeni, bisike nima vo. Wa kembe kaka vo, musi Damba mpangi eto. E ntima pe ukulukidi. A mpangi zama, na lumona vo mono mpaikidi. Kikondele nsamu ko. Ye mona vo, mbote ye vovela muna ndinga vata. Mpasi vo nsamu ulwaka. Mpangi eto Luther Rescova, kizeye ko vo edio diambu akembe makieleka vo ma luvunu. Kizeye ko. Kansi mona akembe vo nge musi Damba oninanga ngeye. Wa keninanga musi Damba. Mbote ye nkamba muna ndinga vata. Mpangi ama, kizeye ko vo e nge ku vata osasukila vo ku Luanda osasukila, kizeye ko. Kansi, kuna Uíge, tuninanga ye ambuta koko, modi kaka divovele mpangi ama vo. E o ambuta. Nakonde komi koko e nzingu. Kulenda zo ko. E kuma keme vo nge muntu, mwana kwa kuninanga, kansi, kuna vata tukwenda. Se una gwana yatu avwa mena. Eninanga, una kalumbe komi mosi nge muntu, fwete mona vo, e nzila tuka, kumona yuli aku. I dina vo, ye mona vo, mbuta muntu, ye bambule mbundu. E mpangi ama Rescova, e mono, musi Uíge ngina. Kuna Uíge, atwike koko ambuta. Tukala ye mais velho Mawete João Baptista. Atwike koko papa Quarta Punza. Atwike koko o velho Pindi, esteve lá há pouco. Atwike koko Pombolo. Aukule o esi vata, esi Uíge. Kansi meu irmão Rescova, só quero te fazer lembrar, no Uíge só temos eletricidade em Maquela do Zombo, temos eletricidade Negage e no Uíge. Kuna Damba otuke ngeye, mokatu eletricidade. Kuna Damba otuke ngeye. Kizeye ko kuna Damba utukila vo kusasukila ko, kansi muna Damba não tem energia. Dinkaka zole kubambula e mbundu, mpangi ama. Kuna Buengas, mokatu e nzila. Natuke ku Uíge wenda kuna Buengas, e nzila mokatu. Kuna município ya Quimbele, e nzila mokatu. Kuna Makokola, natuke Uíge wenda kuna Makokola, e nzila mokatu. Natuka kuna Uíge wenda kuna Puri, e nzila mokatu. Natuke Uíge wenda kuna Beu, e nzila mokatu. Natuke kuna Uíge vo kuna Makela wenda kuna Kwilu Futa, e nzila mokatu. Wenda kuna Kisakandika, e nzila mokatu. Wenda kuna Kwilu Kambusu, e nzila mokatu. Otuka kuna Makela, otuka kuna Negage, otuka kwe kwenda. Muna zau kulu município itangile ngeye, mokatu e nzila. Eto luzingu lweto mpatu. Eto mpatu tuzingilanga eto. Ambuta zeto, ntangu zankaka vo, avenge mpatu. Nzimbu avwidi e mfunu vo anate yuma kuna Uíge, vo anate yuma kuna Makela, vo mwaukulu kuna Negage. E nzila mokatu. E kalu dilenda monika, tukonda kweto e nzila. Nzeye vo mambu itwa vova, ayingi kazola mo ko. Kansi mbuta ze atu. E mono, ambuta vo, e mpese vana ntanda nsusu, kalunganga nkanu ko. E mono mpese kwamu ngininanga vana ntanda ya nsusu. Kilendi lunga e nkanu ko. Kizololo ko vo inate nkanu vo wantu mpove mambu. Kansi mbwene vo nge, wau uninanga vo kindende uninanga. Ngindu ze nkaka, kalaza wa ngeye. Awu vo. Nakovola, taula. E tulu bose kavevuka. Nakovola, taula. Vo kutaulwele ko, e ntima kalendi vevuka ko. E wau mono musi Wizi ngininanga. Mukwena mono ngininanga vo ambuta vidi luta ko. Ovo vo nge nleke, vo se longoka e kikulu, wenda kwe ambuta, awu bakuvanika e longi, akusonga e kikulu. E wau eto ambuta, avidi lutila ku Wizi. Awu avita, awu azeye kikulu. E wau tuenda kuna mavata meto. Mukwena kondi tuinanga e nzila. E wau mbuta vita koko. Esi vata vo anzenza eninanga yau. Lumbu ke nkaka. Twele tala velho Quarta Punza kuna hospital, kuna Inglaterra, Saint John Hospital. Yandi vo, twele kuna, e mbuta ama, e mais velho Joseph Mputu Ndongala. Wizi kumbaka. Tukidi kuna Suisse, wizi. Twele kuna hospital. Lwaka koko tukota kuna hospital, kuna Saint John Hospital, ku Londres. Twele wana e ngudi eto. Twele wana pe e nkento falecido velho Ambroise Lukoki, ye nleke nkento, kakala koko. Wau yani velho utukembe, yani velho Quarta Punza utukembe vo: Vo ayi Putu, e mbazi vo kizole, vo kilendi, pila kene vo, se ngienda kuna Sonangol. Ngina kubakamba vo e kuma, Emílio Guerra ukembe mono ku França ngakala. E wau Emílio Guerra ukembe, mbuta, nda kuna Londres kukalanga e nkisi miambote. E wau nzimbu apeni futa koko, nzimbu ka zafwana ko, ngizidi kwaku. E mbazi se ngienda kuna Sonangol. Akudikila e nzimbu efuta ku lupitalu diambu dia tratamento. E mono mvutukidi ku Suíça. Dedi tuka ka lumbu mosi mbongele vo e kimena vo, kimambu. Kuna Londres nsangu bwidi vo kimambu, velho fwidi. Velho Quarta Punza fwidi. Kinga nze velho wele kuna Sonangol, wele lomba e nzimbu. Lwaka koko, e wantu akwene kuna Sonangol vo, ka kumvanika nzimbu ko vo, quem é você? Se você lutou pra independência de Angola, epá, vai lá no parlamento. E mbuta, e se dieto, dio diambu kalenda dio ko. Wabwa. Kuna nga kutuka lufwa lo se dieto Quarta Punza. Essa aqui é a verdade. Nzeye vo kaluzola mo ko ye ngina mpove mo mambu, kansi. E mono mwana ngininanga. Kilendi kuluvuna ko. E mono mwana ngininanga, kansi e dio diambu ditadidi vo divata diame vo, dikala Mbanza Kongo vo, dikala vo Wizi vo, dikala Cabinda, na dikala kaka vo ana Ne Kongo. Vo vonda lukumponda e mono, foi ya, e yandi. Ambuta zame, longi ngininanga diau diavanika kwa ambuta. E se dieto ovanika nitu, luzingu lwani, kena nwanina e vata. Kansi e ndiona muntu ngasia kuna ulundi nzimbu eto, katuzeye ko vo kwenga katuka yandi. E ndiona muntu kaveni luzitu ku se dieto ko vo, dinheiro aqui quem manda sou eu, quem assina aqui sou eu, o dinheiro não sai. E se dieto dio diambu kazola dio ko. Tumwene se dieto Ambroise Lukoki. Mu yela keninanga. E luyalu kazolele vaikisa nzimbu ko vo se dieto kenda vanga e tratamento. E dio diambu, e mono ngina diau mu ntima ame, lulemvuka. E dio diambu ngina diau mu ntima ame, ambuta vo, nakovola, taula. Mbwene vo mbote taula e mbundu ivevuka, e kuma dio diambu kilenda dio ko. Mo mambu ilukembe, mpasi dikumpanga mu ntima ame, kilendi kuluvuna ko. Yekala e mais velho José Ndongala, e Putu Ndongala, yani mbuta ame kenina. Twele tala Papa Quarta Punza kuna hospital, Saint John's Hospital in London. Yani utukembe vana meso mame. E kiokio lumbu tukala koko, yani ngudi eto kakala koko. E ndio mpangi eto nkento wakele vo nkento velho Ambroise Lukoki kakala koko, e nleke nkento fioti. E se utukamba vo se kenda kuna Sonangol kuma, yani velho Emílio Guerra unkembe vo, nda kuna Inglaterra kuvanika e tratamento imbote. Wau wadi lombe nzimbu. E ndiona muntu ukele muna, ukele assinatura vo, uninange nswa ivanika nzimbu. E Papa Quarta Punza kanzeye ko. Disongele vo, tuninange atu koko vata. E nge na pobe diambu, awa bokele vo, e ndiona muntu nakeza kalumvaniki ko. E ndiona muntu nakalwake ko, e mo mambu kaluvangi mo, kalumvaniki ko. Eu me lembro do velho, o velho Monimambo. Eu conheci aquele velho. Eu ia muito na alfaiataria do mais velho Matondo, na Maianga, à frente da alfabetização. O velho Monimambo ia lá. Ia lá muito, conversava com o velho Matondo. Eu adoro aquele velho, admiro muito aquele velho, o velho Monimambo. Muito respeito. Tenho muito respeito por aquele velho. E o velho Monimambo, eu olhava pra ele, eu disse: "Ah, Deus, se nós do norte tivemos 20 mais velho, 20 mais velho, 15 mais velho, como esse mais velho, nós, Bakongo, teríamos respeito em Angola. Se nós tivemos militares como o mais velho Monimambo, nós teríamos respeito em Angola. Quando o Bakongo abre a boca, Angola de Cabinda Cunene vão ouvir que Bakongo falou." Infelizmente, infelizmente, não temos pessoas como aquele mais velho. Eu sei o que que estou a dizer. O velho Matondo, que descansa em paz onde estiver, tio Matondo. Agradeço imenso. Eu andava a ver o velho Pedalé, andava a ver Mambo Café, ia lá dar a roupa para o velho Matondo coser. Eu conversava com aquele velho, fazíamos pergunta. Que o velho Pedalé descansa em paz. Mbuta, me banza nge, me tuba kwani nkumba nge bubu yayi. Mambo Café, não sei, não tenho muita informação. Me pia mbote kala kikele luzingu, mbote ya nge. E hoje, que estamos a ver no Uíge, que nós queremos pouco tocar para... Nós somos do norte. Eto o luyalu. Mukwenda kutubanzikila nanga vo e koko, yeka yetwika atu atuka kuna diodio vata. Fwete mona vo, atutwikidi embaixador Mawete. Wele koko. Atutwikidi papa Quarta Punza. Atutwikidi Pombolo. Atutwikidi velho Pindi. Atuveni diaka Luther Rescova. Kizeye ko vo musi vata kasi yo nkumbu, nani twe mone unga diambu de nkumbu, ka diambu ko kasa kembe kala vo musi vata. Idina mbwene vo, yinkamba. Ambuta zama, mukululomba ngininanga. Mulomba ngininanga. Nalumona vo nleke koko wele. Ambuta vo. Kumunanga ye kimbevo. E wamono. Kumwene. Disongele vo katomona dimbote ko koko kwizi. Kuna Damba, mokatu energia. Mokatu luz kuna Damba. Luther Rescova otala diambu di energia kuna Damba. Ambuta zetu, tuzeye vo eno kulu luvidi vutuka kuna vata. Mukwenda tungi luninanga. Mukwenda vangi mambu lutwa vangi koko. Kasi kaluvilakani ko, eto mutala tuninanga, mumona tuninanga. E mono kivaikidi ko vo ngilateke kanda. Kansi lubambuka vo e mono tweno e Kongo ngininanga e mono. E ndiona uninanga ye matu, kalanda maito e mpove mo, e mono. Kizolele ko vo ambuta vo e ndiona nleke kwe katu. Eno luvita. Kansi e Mfumu Nzambi kavandika kaka e ngangu kwa ambuta ko. Luther Rescova wele ku Uíge, kansi nleke keninanga e yani. Nleke keninanga e yani. Katuzolo kupo, e ndio nleke utukondele luzitu. E ndio nleke, nani untumini? Katumini ko muntu ko. Kansi e nsangu kwaku mu lwaka zininanga vo, na wenda kuna Kinzau, wele gwana Mazairensi kuna Kinzau akwa kwa bani kintoto. E ndiona beni Zairensi e ntoto kuna Kinzau katuzeko. Na wenda kuna Tomboko, wele gwana koko vo, kuna Tomboko diaka, avidi kwa banike e ntoto. E wau ni machu velu makuta kono, mu kokola keninanga. E wau kuna Tomboko, e ndiona uninanga nzenza, abene e ntoto. Esi vata mu tala kenina, gani vo e ndiona kulandi ko, e ndiona ka mwisi vata ko. Nanda katungile e boko. E ndiona umbene nswa katungile, nga nani? Na lwaka kuna Makela, e kiputukutu kigwa kioko. Au kulu lingala, e lingala. Oh! E wantu twakote koko, e ndiona tukakotisa, nga nani? E wau eto kuna Luanda, fumu vuna ni kuna kaka nge muta bondele. E machu velu furupinga kumbonda. Kakela telama vo, na katelama kavovele kanda, mu kuna kondi nange yatu, mbandike mo e moko. O machu velu moni mambu, kakonde yatu kumbandike mo e moko. Mbwene vo, mbote ikokola. E diadi diambu, mpasi dio kupange mo. Mpasi dio kupanga. Nze vo mambu ivove mono vo. Ankaka se afwema vo, ah! Endi eto ambuta tuinanga vo, yani nleke vo. Ah! Ampangi zame vo. Mbuta ye nleke, vatila kwani va kimosi. Mbuta ye nleke, vatila kwani va kimosi. Kansi mwingilu i mbuta. Ngindu zeno za mbuta, ka ngindu zame ko. Kansi ngindu nginanga zau. Nde nakamba kwani ambuta. Maluta vange ku vata eto mu mona kweto tuninanga. Kansi ambuta kaluvilakani ko vo eto katusala diaka luzitu ko kuna vata. Eto tuzolele vo atumazaya vo eto esi vata tuninanga eto. Eto katuninanga nzenza ko. Vo katutwa soba mavanga meto ko, katutwa soba fu kieto ko, katutwa songa ko vo eto esi vata kibeni. Edio kumbu dimbi. Se dienda e kuntwala, wana twagutukile koko, wana twagutukile koko e Kiputu. Se amona vo, yoyo i fu kiau yau. Eno tandu kieno, tandu kienkaka. Eto diaka tandu kieto kienkaka. E wau twakwiza kunima, tandu kiau kienkaka. E ana twakute kwaku Putu, awutukidi koko diaka, tandu kiau kienkaka. Ngindu zeswaswana, i mwingilu yoyo. I dina mbwene vo mbote evaika ikokola. Ka mono kaka ko. Avo ambuta nasisile nzundu, isongele vo e mpindu amwene ko nge. Ambuta, avo namona kaka vo ambuta nasisile e nzundu, mpindu amwene ko nge. E mono vo mu kokola ngininanga. E mono diaka ngangu nginanga zau. E zozo ngangu kwa mbuta zituka. Mbwene vo, mbote evaika ye kamba ambuta. Maukulu twavange koko nze vo, lwena dikidi kanda. Lwena tadi aketo eno, anasa atuma sasuka. Kansi e vata dieto, e vata dieto, e vata dieto. Tuzolele vo luvange e salu kemoneka. Ambeni kalunati ko. E vata na dikala vata dieto, kaludie kaka eno mosi ko. E muntu nakavaikisi ntu vo ange kutu kumwene kuva mbuta, vambuta avuta. Avita. Lubake nleke lovonda. E mbeni nakeza, nakuluvondele mpangi, lotelama. Lonsonga vo ngeye, mbeni uninanga. Endo navondele ngeye mpangi, mpangi eto. Mataram o velho Frupinga, até hoje nada foi feito. Mukulubambula nginange mbundu. Ana kasisa, akwize kwa Putu avili tanga. Ele vutuki ku vata, mu bava eninange salu. Kani umosi, kavavaikidi muntu ko vo kavanike moko ko o wana. Kabavele ana e salu. Katumwene umosi ko. Mbwene vo, mbote e kokola e kambe kanda. Ambuta vo, e kumbi mu lufila kidilwanga. Ka mono ko, ambuta asisa vo, e kumbi mu lufila kidilwanga. Kakufita kana ku miolo ko. E wau, yakulu twalende eno. Mukuna fila kani lunangi kanda. Eno kaka. Mukuna nati lunangi makanda mankaka. Eza kote ku vata. Eto mukuna fingu tuninanga. Eno katovaikisa e polo ko. Mukuna vangi lunangi mankaka mambi. Eto twamone mpasi, eto tusukinini ku nima. Twakuna mone mpasi. Muna nkumbu zeno zambi. E Makela vata dieto. E zozo município zankaka. Município zeto. Na lusi energia kuna Kibokolo vo kuna Makela, lusi diaka energia kuna Damba. Lwena vange nzila kuna Bwenge. Lwavange nzila kuna Kimbele. Lwavange nzila kuna Makokola. Lwavange nzila kuna Puri, kuna Songo, kuna Beu, kuna Kwilu Futa, kuna Kisakandika. Kuna Kwilu, ku Mbasu. Ku Mbasu. Mavata meto. Luninanga e tandu ki mpangi eto akwiza, ape vili tanga. Lwena kwa ziula kielo kie nzo ena koti. Lwena kwa vanike salu. Ambuta zeto, kizole tanga nkumbu zeno ko. Makulu twavanga, e kwaku Putu nsamu lweke. E wau e nleke Luther Rescova, mu kwiza keninanga. Lunziule kielo, kena vange salu. E kiokio fulu twavange koko, vo lufidi kange kielo, vo e nleke nakeza, eno kaka kagwila, e mo mambu katuzole mo ko. Lovanike luzingu lweno kuma kieto. Losonge nzola. Losonge nzola. Kizolele ko vo e nleke kutu vo kondele luzitu. Kikondele luzitu ko. Kikondele luzitu ko. Ambuta asisa vo, e nkunga kana uvonga, e sangu se kalumba, e se, desculpa. Sangu se kalumba mbamvu. Ka mono ko, ambuta asisa wo. Avo nkunga kana uvonga, sangu se kalumba, kalumba mvu. Mawakulu tovange koko, ka eno kaka ko, vo luzolo vo eto akulu tuvaika twatoma. Malu tuvanga, lukotise kanda. E wana tukwiza, luva kwakotisa. I lukembe. Ka mono, kweno lusisa vo, nkunga kana uvonga, sangu se kalumba, se kalumba mvu. E wana tukwiza, luva kwa ziula kielo, akote mukula, avanga e salu. Na dibwile ngeye, okala e senza e kunima de akunwanina. Queremos o nosso respeito do Bakongo para regressar. Abraço a todo mundo. Enjoy the Congo. Tamo junto.